Sékoi okko émla ludag modan, kintu sé making émpé mara mane hompurno. To guys, sé video sém ngo paru sanai, nolusin ai paru sé mane yumé ro Facebook open lamé mane sé video sé lendag, sé video sé mane WhatsApp lo sin lendag, WhatsApp group lo sin lendag, Facebook lo hisabé kamang mane sé video sé. Ngo pa badu mane sé video sé aimang video, édém gurutto bigémang émna, karon sinsuro video mane édémpin video viral na hisab kamato. Aidaggom aimanggom édémpin video viral product mane sinsuro. To ngo sin mane aimang video ko pon, kintu ésé gurutto bilangka ana mane video dok mane, mul karon do oino oino pé lendag mane, silo oino pé lendag, mélo tattokai oino pé, konno tattokai oino pé. First time do tattokai ngo Muslim kídarok azan bidak do, bole né mílbong ko physically ila dudom, haririk homporko ila dudom bole, édém pikang émna. To Allah ké azan, Allah ké mindam lal dura do, azan bila dura do, édémpinna ipamang ko édém pillu no édém pikang émna. Kintu ako seuro tatto oino pé bole né mílbong ko mane dé, akon dok sin dénga do, akon dok mílbong do, bole na sila sila édém pittom bole, kala jadu mane kuséré jadu migel rampe edgap to émna. Ako lékum tadak dé acting émna. Acting ila dung émna. To ora appíng do mane mémi sémi gelang sila video sém bonai bong viral ta, viral ta dung. Oro ké oko video sé okolokké lenkan, kapé ikan asol pé, okaren édém kai kai appíng kinpé lai. Oro ké, video sé starting danda, papota ol Facebook lo panam mote video sé isé Indonesia bokké, mane ol India sok émang, Indonesia bokké pa. Indonesia bokké, kintu viral dé sobse besi aru ol India, Bangladesh aru Pakistan. Sé tinta desh sé mane pura viral lagi dung. Oro ké, étang ko problem mane life ot mane sample ghotona first time dok mane result mane palamang. Nohole to ghotona silo lenkang yampo lenkang bole édémpin karon édém pikang ba édémpin karon sikang ba édémpin karon édém viral kang. Kintu sé ghotona supak mane ekdom mitong gumuran dubo mane koyo ludungai bong silo oino padung, mélo oino patai, konno oino patai, sob result monna na. To okkon real kahini dé, okkon édém ulun tu ulu kinpé mane étang ko etai sobse problem na dubo mane, ekta ko problem dubo mane bulu akhor alot kídí dé. Indonesia akhor padak mane bulu English pé yang bole bujiyai ba Hindi pé yang bujiyai, kintu Indonesia patta oino desh lokké tu, pila bujinam lagapai? Supak nolum sin gíbai aru ngo sin gíbai, bulu comment kídí poribo pai mane comment kídí do bulu sin bulu Indonesia patta tu comment kídí screenshot mari mari gela Google Translate iyé. Google Translate da mane Hindi pé sin émang, English pé émang, direct Assamese pé, mane Assamese pé bulu okko okko natan itu édém kinko légé Google Translate igela idak do ngolu bujiyé mane real dé okkon, ba shooting ané nai aru azan bi dudak do physical relationship dudak dom pikané, nohole belek jadu sadu geli motoné, né film shooting no mane making é né, film making é né, odém bulum kinnam lagapa ngolu supak comment kam screenshot mari bom né aru ké screenshot mari gela ngosin Google Translate ibo, to video sém sémi supak alag polai. কেৱল বিষয়বস্তুৰ বাবে। আপোনাৰ ধৰ্ম আৰু আপোনাৰ আল্লাহৰ প্ৰতি কি অপমান, কোনো সন্মান, ভয়, ইমান ঘৃণনীয় যদি এইটো কেৱল সন্তুষ্টিৰ বাবে হয়। হয়, ভাইৰেল বি টান্স রা কনিলা দালহীন সা হস্পিটেল। আবেগৰ অপৰাধ এৰাই চলি সেইটো আন এক অপৰাধ। Aru ako comment bitak, Maricel Hemoy Toyong. মাৰিয়েল হাময় তেওঁ আপুনি এতিয়াও সন্তুষ্ট, তোমালোক মূৰ্খবোৰ ভাবিবলৈ ইমানেই মূৰ্খ, আশা কৰোঁ আপুনি সকলো আৰামত সন্তুষ্ট, মই কামনা কৰোঁ যে আপোনালোকক খাদ্যৰে খুৱাই দিয়া হওক, লহেতেন কাঠ প্ৰথমে বিষয়বস্তুটো খুৱাওক, তাৰ পিছত আপোনাৰ বিষয়বস্তুলৈ উভতি যাওক। To supak nolu katobong comment kídí hé mane ekta ko ghotona dé kintu bartang ko answer dé lendung. Bartang ko mane bulukké real kahini dé lendung. Nari dé mane bartang ko lendung. Séko oino comment pé bidung, séko oino pé bidung, supak Muslim hom porailok tani kídí oino pé ludung bole Allah ko doying, Allah ko, Allah bo édém pimoto, Allah bí forit paglai, édém pikang. Émna séko ludung ako real pékam sudam gagla mane ako édém bo jate or ko basinam lagapa mane édémar ko video ko record gela mane film no making émna multa gela. Sékoi okko émla ludag modan, kintu sé making émpé mara mane hompurno misém pé mara, kapila misém pé mara mane sé video sém kami toka, sé video sé koné dé sikang émna mane raksum rakri gela guided website kami dai, kintu sé kami toka bí sikang émna tani dapat sé yuda tuna tuampil médu na, o sébul mane making up na médu na, ipar kam itu apa jate Muslim tani kídí Allah ké odok to hokti kadag émna mane léngkannam lagapa bole acting itu mana pa médu na. To lumur dibo pare ngo, kintu sé video sém kalang odok pa médu na. Sé karon sikang émna kono édém raksum rakri na dung, kintu érang kul bulu bulu dhemali lang kul bulu. Oro ké sé kata ka, duniyat mane okoi kini mikaji ba kapé illo aji odém duniyat donam bila dung. Mane camera off la lautu actually, kintu odém record la lautu kono médu na, ngo mote médu. To real ghotona dé ukkura mul supak lopé aiyopé kinna mane séko jodi kinna mane ngom comment bila janailang jate ngo appíng video bonai kan léngkanyé, karon prai tani mane kinné lagan supak mane kahini do kapé édém pikan, oko karon édém pikan, real é né fake é né nai, ipar ngam na séko itang né na. To sékoi jodi kinna dumílo, jar sékoi jodi A to Z aiyopé kinna mílo, ngom comment ko, sé video so comment ko bigela janailang, ngo comment dokki mane jogajog gela aiyopé video ko bonai gela, noluk kolo ako léngkanyéku.